Itu kukana mae ri ibu-ibuka. Kasukkurangi naung punna nia' naerangangko daengnu motere'. Punna paeng tena sukkuru'ko pole, kasara' battu tu batena naboya kodong. Assala' bura'ne tena nangai pasikoa. Bura'ne punna battu mae ri balla' sare-saremi naung. Sanna paccena kami arno pasepe anu. Sa'da dudu punna motere' ka kiara punna pasepe. Tena siko tai karena benengku nipatula' doi'. Kamana kamanu pasepe punna baine cara'de mantong boya doi'na nabuntulu'. Tenga dia laki mengge. Kana nakke lassassa bajua, nakke sassa saluaraka. Iyana nukaluppai nupasa'ne nampa nupasa'i nai' nganu. Ih, ka bene punna lassassa cara'de tau kalamma si ruli limanna tau di kocci'na. Iya kan? Ka punna anggappaki lalang pauangi. Deng, anggappa doi' lalang ri kocci'kanta. Kau langsung alle. Dosa injo punna langsung dosa kau iya. Atira panalliang punna alle. Namana kulle dosa doi'na tonji bura'nea. Ka tantu de'na bura'nea nu gassing doi' natitip tau nasuro erang mae ri anua na lalang injo kocci'kanna. Antena intu mae niassengi. Kilangara' injo. Pauangi. Ka punna intu bura'ne baji'na doi', doi'na memang tonja, apa la nakana punna kana we deng. Anggappaka doi' tungku sassa. Kualle tommi dia. Apa la nakana? Pasti nakana, alle tommi mae, dalle'nu mintu. Wala tu nakana dalle'nu. Tadi sigini nakana. Nakana tu bura'nea nakana doi' cilaka. Tadi pasti runa pada tea nu ikhlas nu ngapa penting palakana mau. Teako kana, woi, nusessa sih saudaraku. Nusessa. Ini dalam doe'. Nah, tena kucini'-cini'. Ya, semine bene ruru matanna ri akhir. Tena cini'-cini' tanja'na ko. Iya, nakanari poeng mae ri bura'nenna. Ih, jampu' mintu. Iya, jampu'. Namana jampu'. Sa pauangi. Nakulle isse mae patungkulu'na kana darana doi'ka. Oh, tena nadara ka najampu' mo intu bene nu pallaka. Eh, pauang, pauang. Mana persoalan kamma injo? Injo punna kusuro harus kamma injo. Dijagai ngai. Berarti intu kau buku juku' lompo anngallongi. Buku juku' ca'dia. Kamma tong punna ta'todo, tena jintu kaleba ta'todo dudu na batu gunung. Atau sanna motoro' lingu-lingu na batu gunung, tu rau tanja'na tu mana anu. Ambil lagi matanna batu gunung mana tu rau. Kabar nanawa-nawa. Rata-rata ta'todo ri batu ca'di. Kamma tong jintu lampa salama' ri akhir, gassing anu ca'di dudu na kikulle salama'. Iya kan? Na gassing anu ca'di dudu injo dosaya na gara-gara iya na kintama ri naraka. Ka antu nikana dosa lompo, Pak. Kalau nassa ja pasti dipikkiri' tonji. Langkara' jaki intu nataba dosa lompo. Ka dosa ca'dia gassing ca'di kasitambungang. Jadi punna pa'nassa lompo tonji. Kilanngere', Pak? Ya, jari nyama dosa-dosa kammaya tea capaki. Nyicca'-nyicca' doe' ri koccinganna daengnu nukana apa to teako. Elelele. Adalah sikali jako nyicca' punna ta'limangko sibulang. Kali 20 taungko nibeneang. Ka tea nu sike itu cicca'nu. Ih, kecuali punna paralluki. Apakah agama melarang, Ustaz, kita ambil? Boleh ambil di saat ibu penting. Penting mentongki, tapi ambil seperlu-seperlunya. Karena ketika ibu butuh, lalu ini uang suami, maka memang ibu punya hak di uang suami. Ya, itu penting. Maka kau bura'nea, u'rangi tugasa'nu, wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Nisare mantongko tugasa', boya doe', boya balanja, pammalli sabun, pammalli juku', pammalli berasa', pammalli bata, pammalli siti. Pammalli calla. Iya, pokoknya untuk kaparalluanna bainennu siagang ana'nu battu ri anu bajika bil ma'ruf, dengan cara-cara yang baik. Ri teako cakkoi doe' baine. Punna gappako doe' allea, ta'ma'mako alleang ngaseng. Boli' tongi kaparalluang. Paua mami sayangku, boli' tonginne. Kammai. Ka tena tu nakkulle nialleang ngaseng iya, punna bene jarre' ammoli', ballasa'. Ballasa', iya. Injo nungai punna ero' kaluru' na mae tonga-tonga, pammalli pappa ro. Ana'. Ko kamatian. Benenna tonyo, wajana nyonyo. Masa antu ka pammalli si pappa. Tattalo-talo iya boya doe' na biasa attung-attung. Allemi mae baganni sayang, kuboli' tonginne pammalli bungkunna. Ya kan? Pammallumbungkunne siagang pammallumbunna montoro'ka e. Ka tena rumbung kana lappo, pa'jari bensinna. Ini jari tena mae mettong angkana pammalli bensin apa? Pokokna amammi. Kan begitu. Tuh, begitu, Pak. Ya kan? Kan itu kewajiban, Pak. Cari rezeki, cari nafkah, kasih istrita. Di', Ibu, eh?